Moi roztomili, posłuchejcie ô naszej małej ojczyźnie, bo za już niydługo, 11 listopada, bydymy świyntować świynto, a swobodã tej naszej wielkucnej ojczyzny, Polski, a bydymy świyntować kŏżdy po swojymu, jako kto poradzi. Jedni powieszōm fanã na ścianie chałpy, inksi można pojadōm po chulicach, a bydōm fanami kolybać, coby kŏżdy wiedzioł, że tyn dziyń je inakszy, taki nasz, taki iny roz do roka. A tustelocy wyciōngnōm fanã ziymi cieszyńskij, Ślōnska Cieszyńskigo, tej naszej ziymi, co ôna je tukej, co my na nij żyjymy wszyscy, co my sōm tu stela. Kany jeszcze kupa z nas wyrzōndzō po naszymu, a dej Boże, coby tak było jak nojdugszy. Kany sie wierzi, kany se kŏżdy wierzi w Pōnbōczka po swojimu, a niych tak bydzie. Spōminać se bydymy kŏżdy po swojimu jeszcze aji te nasze ganc małe ojczyzny, tam skil my sōm. Kaj my sie ulōngli. Kany nas furt ciōngnie, a kaj wandrujymy myślami, jak nōm je źle, jak niy wiymy, jaki to wszysko dali bydzie, jak chcymy aj uciec ôd tego dziwokigo świata. W tyn czas zawiyrōmy ôczy, a widzymy kŏżdy z nas tōm naszōm małōm ojczyznã. Tōm chałpã, co my sie w nij chowali, co w nij nasza matka nas uczyła rzykać, w kierej my sie bawulkali, a starka wyrzōndzali niestworzōne pogodki, jako to hańdowni bywało. Widzymy tōm zogrodã, co tam dycki na jor kwitły starczyne kwiotki we wszyskich barwach, a wōniały zieliny, co my ich potym pili, jak my byli niymocni. Do tej zogrody my uciekali, jak my fotra abo mamã nasrali, a siedzieli my w nij jako trusioki, coby nas żodyn niy naszoł. Gdoś usłyszy, że cosik klupie. To starzik klepie na pnioku kosã, a foter jakōmsik maszynã sprawuje w garaży. Ôd starzika to my sie kupa naposłuchali takownych historyji, jak jeszcze bōł w wojsku za starej Polski, jak jechoł a spod z konia, a jak to było za Niymcōw. Foter, jak se siod pod strōmym urobiōny, to dycki mioł czas, coby nas wziōńć ku sobie, a jakōmsik srandã wyrzōndzić. Robiōł w Pilobie, coby my mieli wszysko, co my potrzebowali. Matka, to jeji ôczy my uwidzieli, jak my sie iny zaczli rozglōndać po świecie. To ôna nas dowała spać, nauczyła, jako mōmy ludzi mieć w zocy, jak mōmy Pōnbōczka szanować, jak go mōmy mieć radzi. Dała nōm to wszysko, co kiejsi wziyna ôd swojij matki, a jeja matka to wziyna ôd swojij matki. Z generacyji na generacyji te dobre wieca szły aż do nas. W kŏżdej izbie, w kŏżdym kōntku, kaj sie człowiek podziwo, to je co spōminać. Kōmusikej za tymi zawrzitymi ôczami zawōniŏ miedza, co na nij z kamratami gōniōł za balōnym, abo za ôstropcami sie chowoł. Na tej miedzy dycki było co robić, a szło se jakisi hyzdy pospołu wymyślić. Zawrze gdo ôczy, a zaszuszkŏ mu las, co my w nim stawiali szałasy a bazy, a jakisi chałpy z gałynzi a z hebzio. W tym lesie my se wymyślali niestworzōne historyje, że baj te strōmy to sōm wojoki, a tam hanej w tej jamie siedzi jakisi niedźwiedź. Tam była sranda a strach, ale aj piyrsze kochani, bo jak gdo kogosik mioł rod, to do dzisiej na strōmach je jego miano. Tam w tej chałpie, na tej miedzy, w tym lesie, przi tym lesie, je naszo mało ojczyzna. Tam dzisiej w myślach niych kŏżdy poleci, niy iny przi świyncie, ale na kŏżdo, jak iny zawrze ôczy. Tych ludzi, co tam z nami byli, już wiela niy ma, abo ich niy ma wōbec. Tōż aspōń se ôdebrzmy album ze starymi fotografijami. Spōmnōm sie starusne czasy, naszo młodość, piyrsze kochani, wszyski dobre a złe wieca. Ta naszo mało ojczyzna niy ma na mapie, ale je w naszych sercach. Zawrzijcie ôczy, spōmnijcie se jōm, ale miejcie radzi aj tōm naszōm wielkucnōm ojczyznã, Polskã.